Riitwa riakwa mbitagwa Baiyenia Moses, ndi secretary general wa Kenya Union of Clinical Officers ya Meru County, na nikwenda kuuga tariki 16 mweri ithatu ndombere kwithira nkirungikwa ngugi ni thirikari ya Meru County, lakini narua ndukamia, nikenda nkomba kwithira ngicokeria antu bonthe baba bombere kwithira baimpa support, moral support, na support ya maromba, na any other support ya bonthe bombite kwithira baimpa. Nontu narua koti nombere kwithira ikomba kuncokia ngugine. Mbere nkamanyire na gucokeria Ngai nkatho, alafu ncokerie mwananchi wa Meru County, na ncokerie health workers bonthe ba Meru County support yao mbite kwithira baimpa, na gucokeria antu inya ba media, the fourth estate, inya support yao mbite kwithira bakimpa, na anybody else uria umbite kwithira akimpa support at this time. Na nkwenda kuuga, baatwi turirungamira uma, turi health workers, ta union, na nukwona mantu jau jonthe ndombite kwithira nkiariria, na yaya yombite kwithira nkirungikwa ngugi. Deputy governor nombe kwithira tutaumbite kwithira tukiriwa, na we bona in the public. Na inya ngavana wengwa naombe kwia in the public limelight, naomba kwithira agitikaniria na baatwi ati tuti prepared to handle coronavirus. Na nio nkwenda kuuga, thirikari niombe kwithira itegera mantu ya ugima wa mwiri, guti na any side issues, na boomba kwithira bakiariria na baicugurire na cionthe ciitene, ciendene department. Iu nio message ya nkomba kwithira nkitumana narua, na nkiuga ati murimo uyu ukomba kwithira ukija Meru, ibaatu tukethira twinthe tukiumia. Oyo i thirikarine, no ati thirikarine, kuu everybody no abati kwithira akiyukia mantu ja very seriously. Jaria mwananchi abati kwithira akibwithia, akibwithia, na thirikari mibango ibati kwithira ikibwithia, ithia kwithira ikibwithia. Na sheria iria cionthe ciumbite kwithirwa thirikari itangaza social distance, itukwona rimwe antu igawita bakaurithua, bakanjia kuthura na antu amwe, na bakethira social distance ikio. Itukwenda kuuga ati tukabwithia makosa jaria countries imwe ciabwithirie, developed countries. Itwithie turi example, na twithire twi antu baria bakethira bakinya gutegerwa na bakaurua, what did they do? Nontu bena zero case. Na maromba yakwa, na maromba ya health workers bonthe, ni ati murimo uyu twendelee kwithira twi zero case ndene ya Meru County. Na nio tugucokeria na tukauga ringi, social distance, kuthamba njara, gwikira mask, twinthe twithie tukithingatira mantu jaria, na ukethira kwamba ukaranja, karanja. Kuu ni bwega, na ruu uguo nkomba kwithira nkiuga, na tukendethera tukiaria na tukethetera mwananchi, na aria tukethira turi health workers tukaigua tutiukenera, tukomba kwithira tukiuma na tukaria, nontu ya tukwenda i service injega ki mwananchi. Ndenda kuuga PPEs iria iromba kwithirwa ikiajana, utumba kuuga iri enough kana iri enough. Niuntu one thing, every muriti wa ngugi na kwitia a PPE. Ethira ni akiita ngugi agikinya ngugine, na utibati ucokeria PPE kana mask iria utibati withira ucokeria ruunene. Ubatite kwithira utumia mask ingi. Na aruti ba ngugi ndene ya Meru kwa ti by more than 2000. Kou nukuimagine mask 2000 per day ikitumirika ni aruti ba ngugi. Then in a week, 2000 times five, iu ikethira around 10,000 face mask iria ikwendekana ndene ya Meru County per week. In a month, that is, kwa calculate 10,000 times four, wona ni around 40,000 PPEs. Na iteithirue nini face mask. Na iria yondetwe ni around 80,000 face mask. Kou is just a drop, itikung'ana, na ni bateithwe, thirikari ni bateithwe gutegera bo, komba kwithira face mask cia health workers. Nontu indi na iria iga launch au inya ti cia health workers cia bonka ki, ni kwayana inya ki antu bari ba public, antu ba pikipiki, na uga calculate the number required health workers, it's not enough. It's not enough. Thirikari ni yari ni chue means na ways cia kwithira face mask ikia produce in great numbers, ka in large numbers, na nio tukomba kwithira wina enough face mask ndene ya Meru County.